Sir, pe na to sa dura mlin pe. Bau sir yang tanda. Dapat. Ini sudah tanggung. Hasil main urut na lah. Sorong ni mari. Sorong terus sampai finish. Apa tu dorong liwat dah? Nang dong lagi ya. Dua ini ya. Sorong sampai finish. Game ni ada. Orang ni deh. Kau gigi na deh. Betul kawan. Tidak usah tinggal apa ya? Edi nak apa tu anu? Edi. Edi, jam tadi dah cari. Ini yang nggak ada.